Muihki laikra nani, Dawan Gâd latwanka laka man nani kumi bani wal kabia. Lilia sna man nani wal aisanka painkira daukaia Dawan bila hulikira ba wina. Muihki nani, Dawan ba yawan ra latwan wan kaikisa. Baha mihta Jisas Kraist blikan balan naha tasbara. Witin ai tronoka swin, ai kingka laka swin, ai kraunka ba swin. Bara naha tasbara bibi sirpi baku aisubi takan. Bip pata watlara, plis yamni apia, pliska kum, plis taski, bip nani kanka iskika tilara. Man ra latwan mai kaikan, yang ra latwan ai kaikan taim, baha sat pliskara aisubi takaia ba ai kupia lukras. Bibi sirpi lupia baku, yapti mairin, tiara Meri bilkak baku aisubi takan. Baha ba waitna mairin kumi bani dukiara kan. Witin aisubi takaia want ba mihta apia, sakuna man yang ra latwan ai kaikan, wan saurka wan mistikkara tiwan kan